Wu madh yan. Wu madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë. Men ni ba cyäng gwøg ádäg. Cyäng gwøg ádäg di cyäng. Ba cyäng men-a nyi bëën wa yij ød men-a gwëd wa ki dhøg Cøl. Di cyäng wø tyel gwëd ángwen, abij, gen odïdi yie, abij, tyel gwëd abij. Tyel gwëd møgani gen abij. Ba gïj me døøj, kinni opyëwí. Cïb yin ri gen kì døøj. Kipe ba cwag. Ba cwag. Yöö nyi kwøbbi gen ki dhøg Cøl. Døøj gen odïdi yin. Ba tyel gwëd abij. O wäthi gen ángwen kelli ge wäthi da cweny. Jammì wäthi gen ene o yïn en, nyi cwøl-a ba cweny. Cweny kì dhøg Cøl. Pëj møg-a nyi dwaddi yan kinni ge yod yin. O ge bëëd ge ngänyi ceth ki yöö løøg gen. Ba kinni, di cyäng tin, yï dwaddi pëjji dhanhø kinni cyäng dwäy ba di. Cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy di cyäng tin ba 12. Enen. 12. Cyäng dwäy di cyäng. Wa ying-a dwäy ngø? Wa anan, men ba dwäy ngø di wa en? Men ba dwäy ngø a di wa en? O dwäy ni nyi cwøl-a di ki dhøg Cøl? Ba wa ya ryew dwäd kì run men-a nyänen. O ryew dwäd kì dhøg Cøl nyi kwøb kinni ba Aköny thing. Aköny thing. Wa ya run ngø? Run men-a di wa, di cyäng tin, a di cyäng dwäy, ki dwäy. Run ni nyi kwøbbi ni kinni, run 2025. 2025. Ba ngø a pwönywa? Gïjø men-a pwönywa cwøl-a tyeli gwed. Tyeli gwed. Tyeli gwed, gene ba pwönyi mie. Anan, bøl keny-a di wa en, kwan cyäng ba di? Ka lïdhi yi cingi, cinga bong kwan cyäng kì yij gøn. Me ying cinga me nud bøgøn di cyäng. De, keløg bong kwan cyäng yi cingi, ni mi ka bëëd cinga bong kwan cyäng. De da dhanhø meg, me cing gø di kwan cyäng. Ci ka pyëj yïn kinni kwan cyäng ba di. Kipe kinni bøgø yï. Cinga men ni, en a nyi di kwan cyäng. Cing cam. O men ba cing kïj. Cing cam, en a nyi cïb kwan cyäng. Anan ma bøgø kì ya. Ya dwaddi yod kwan cyäng ba di. Ya ca lïdhi dhanhø me nud, me cing gøn di kwan cäng, o pyëj ya di? Pyëj ya kinni, kwan cäng ba di? Kwan cäng ba di? Yan kì kenyi ni, ya cägø ki pwöny. Bënn yij ød pwöny. Kì kwan cäng 2, en a cäg ya bënn yi ød pwöny. Wïj gøn, kwan cäng 2 ki tibi cäng 8. Men ba kwan cäng. O menani nyi cwøl-a ba tibi cäng. O menani nyi cwøl-a opele tibi cäng. Opele tibi cäng bï nyi kwøb, ama ca cäg. Á døg yi ca töng yïn yï kwøbbe kinni opele tibi cäng a kadh en, mi ka døg bënn ba ke kømmi gøn. Ya bï ød mi pwöny ki dhøg Cøl yi kwan cäng 2, ki tibi cäng 8. Bene møl keny-a bënn yan be pwönyi ki tyel gwed ki dhøg Cøl. Dhanhø men opyëj yïn, yï oköbben, kì bøl keny-a pëj yïn, yï onyudh en ki jam áryew. Yï oköbben ki kwan cäng, o yï oköbben ki tibi cäng. De pëj men-a dwaddi yïn, dwaddi be ngänyi yi, odïdï yïn. Keløg yï dwaddi pyëj yi dhanhø. Keløg yï dwaddi pyëj yi dhanhø, yï pëj ani kinni kwan cäng ágöög ka di? O yï köbben kinni kwan cäng ágöög ka áwädhi keny-a ni. Kì ya kì kenyi ni, kwan cäng ágöög ka 2, ki tibi cäng 16. 16. Tyel gwed mø di cäng tin, ba lidh wäth gen, menani nënni na ákyel, de wïj gøn, da cwiny, gïj menani. Ki dhø Cøl, nyi cwøl-a cwiny. Men, ayïngi, tyeli gwed, ácung ka ngø, men, menani, lidh keny. Men, nyi cwøl-a cwiny. Møgø ni, ba cwiny-a yøw, møgø däng, kwan cäng, ki opele cäng, ki tibi cäng. O men-a däng, tibi cäng, ki opele tibi cäng, da cwiny-a yøw. Anan, menani ákyel, cwøl-a cwiny. O menani, men-a däng, kwan dwäy, cyäng dwäy, menani nyi cwøl-a kew. Men-a ying thögø piny thyew cwøl-a kew. Men, menani thyew cwøl-a kew. De, men-a wïj gøn, cwøl-a ba cwiny. Pa ki kew. Ba cwiny. Menani, nyi kwøbb-a dï, ki dhø Cøl? Nyi kwøbb-a dï, ki dhø Cøl? Nyi kwøbb-a dï, ki dhø Cøl? Nyi kwøbb-a yï. Yï. Keløg, yï dwa kwøbbi kinni, yïth, yïth, yï, yï, yï. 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 Ka köbbi kinni pï. Pï. Yï nuti kenyni. Cäng thum ka yï. Pï. Yïth. Yïth. Kwøb wany. Yï. Kwøb. Yï. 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 Yï dwa kwøb kinni yïëy. Yï. Kwanni cäng, page mi løg ya da map da nyi mi ma page keny, ken kwanni cäng. Wangø ngø? Kwanni cäng, wangø ki dhø Bwöny, nyi cwøl-a ba saa. Kwanni cäng, gïj men-a nyi cïb yi cingi. En a cwøl-a kwanni cäng, yï dwa yod kwanni cäng. Ki nyi cwøl-a dhø Bwöny cwøl-a zaman. Yï dwa yod time. Kwanni cäng. Kì yïa kenyi ni, agögg ka áryew. Kwanni cäng áryew, kì yïa kenyi ni. Yi Nebraska keny. Kuja kenyi di yïn ba ngø. Kwanni cäng. Kwanni cäng. Pathi kwan cäng. Kwan, kwan, kwan cäng. Meni ni, en a cwøl-a kwanni dwäy. Oda kwanni dwäy. Kwan dwäy. Oda cyäng gwøg. Cyäng gwøg ayøl. Cyäng møg-a nyi kwøbb-a ba usbu. Cag kì cyäng gwøg ákyel. Gïti cyäng gwøg ábïkyel. Ni keny-a ka kedhi wänyi kinni Jwøk cäg ki gwøg. Ka e møg-a cyäng ábïkyel. E ca gwøg. En a kääl kinni cyäng agögg Jwøk. Cyäng møgani ba ábïkyel, cyäng gwøg. Ayod yïn. Page møgi, ge løg yan. Wa døgi, tyeli gwed. Men-a kwøb wa kinni møgani. A nyi kømmi ba, ki dhø Bwöny, ya ko tel kömi dhø Bwöny thyew, ki dhø English. De, dïdini mi ka kwøbbi, meni ni, nyi cwøl-a ba cwiny. Cwiny. O meni ni, nyi cwøl-a kew. O men ákyel ka gïn en cwøl-a ba kew. Kew mø bär. Meni ni ba cwiny. Meni ni, wïj ra cwiny-a yøw. Yï dwa kwøb kinni yïth. Yïth. Yï. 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 Dïdø ki kwøb kenøw. Yï. Kwøb. Døgi kwøb ket. Tyëng kwøb. Luny ki kwøb. Yï. Luny ki kwøb. Yï. Wa døgi ri gøn. Ba gïn mø døøj kene ka dïdø yïn ki kwøb. Aha, døgi kwøb ket. Tyëngi nyøg. Døgi kwøb. Yï. Yï. Wa köög kene, yïth. Yïth. Pï. O men, meni ni, ngänyi yïn, de en en wïj ra cwiny. Ngänyi yïn ki dhøng-a ngänyi, dhøng-a ngänyi ywöm. Dhøng-a ngänyi ywöm. Ni mi ka kedh wa tïni, menani. Akony. Akony. Akony thïn. Ler gïn menani, men-a wïyir keny en. En a di dyër kenyen. Akony. Or. Or. O. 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 Or. Akony. O. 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 I dwa kan ki or. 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 Wa kedh møgani, meni thyew wïj ra cwiny. Menani wïj ra cwiny ayew. Cwiny ayew. Cwiny ayew. Cwiny aryew. Cwiny aryew. Ya dwa tyeny dhøg-a thyew, dhøg-a nyi ca wudi kwøbb-a, nyi kwøbb-a aryew, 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 akyel, aryew. Ni, menani. Gïjø men-a nyi gwëd. Ngänyi yïn ki dhø kawaj, ngänyi yïn dhø Inglidh, ngänyi yïn ki dhø bwöny, o cäng møg-a döng ngädhe, ya kööb ya nying gïn menani nyi cwøl-a di, ki dhø Cøl. Nying gø cwøl-a ngø ki dhø Cøl? Wïja áwïl, ki kwøbbø gøn, kì cyäng-a köbbi yan, kinni ókwøbbi yan. Nying gøn, ki dhø Cøl, bø gøn kì Cøl, e gïjø menani. De Cøl, ge nyi gwëdø ki lwøl. Men-a lwøl ni me nyi gwed gen. Lwøl ka gwed yi gen. Men-a ba lwøl. Gen nyi ca täth. Ki ngöm. O ngöm kidhi mac. Gen thyew gen nyi gwëd ki täp. Täp. Ka thäri. Gen nyi gwëd ki ød. Ka mønen, ka ki ød gwed. Thyew, gen nyi gwëd yi cing gen. Ka bëëd gen. Jammì møg-a ba dum gwëdø kì yï gen. Gen ngeny. Gïn gwëd gwëd. Keløg-a ba Ken a gwed. Ken a yøl lwøl. A kömi dal a gwed. Gïn men-a kömi gø, gïn men-a ogöög, ogöög. A gwed en, obëëde ba ngø me nyi keth mac. O koløg-a täp. A gwed. Gïn menani ca bän. De, nying gïn ni, ka kääl wa en ki dhø Cøl. Men-a ying mal, kì yï gen, a nyi göög gen, a nyi göög gen, a nyi göög gen. Nyi cwøl gen a kel, kel thyäng, thyäng a nyi yiedh gen. Men-a nyodh kinni, nying gïjø men ki dhø Cøl. Ceg-a cwøl wa kì cwøl a kel, kel. En okïl gïn a gwed. Ni ka bëëd kinni othyag. Nyi kyew ka lawi. Ni ka kyew yïëy ki lawi. Di cäng tin, yie da yieth me kyew wa. Da yieth mal me kyew. Da yieth me kyew piny. Da yieth me kyew nam. Kì Cøl, yïëy nyi kyew gen ka lawi. Keløg wø dwar nëngi gïn men nyi kyew yïëy wøg. Kì nying, Cøl cwøl wa kinni, gïn nyi kyew nyi mïdhi ka kyew yïëy yïn, ki dhø Cøl, cwøl a law, law yïëy. Ba lawi, men ni, cwøl a kel, wa dwögi tyeli gwed. Wa dwögi tyeli gwed. Men a kwøb adi? Men a kwøb adi? Døgi kwøb. Døgi kwøb. Keløg yï dwa kwøb kinni yïëy. Yïëy. Kì ka kwøb kì yïëy. Kì yij kwøb møgi, kì yij cwagi. Wa bï kenyø. Men ni. Wïj da cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw ngwëj gøn. Men wïj da cwiny-a yøw. Men wïj da cwiny-a yøw. Men wïj da cwiny-a yøw. Kwøb yï di. Ba kööb kinni mëëg. Kwøb mëëg, mëëg. Kööb kinni wëëg. Mëëg. Wëëg. Yïëy. Yïëy. Da gïjø men-a nyi wïjø nyi cïb cam. Ka bënn ji dwa cam. Gïjø men-a wïj nyi cïb cam, gï cam men-a cam ø ji. Keløg da ma bï me ba wël. Men-a de nëngi ki pï. Gïn-a kuj, gïn men-a kömi wø cï pï. Nying gø cwøl-a ngø ki dhø Cøl? Cwøl-a pem. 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 De pem menani, gïn ba nuti yi gwenani. Pem. Ka kwøb yï di ni, yïëy. Yïëy. Yï da kwøb kinni, wë, wë. Cwag bään. Ge men. Á ngø bän kam gen? Kwøb wëëg. Wëëg. Kwøb. Kwøb. Cingi dø kwøb. Yï dwa kwøb kinni mëëg. Mëëg. Wëëg. Mëëg. Wëëg. Mëëg. Myëg. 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 Meni ni, en a ba ngwen gen, ngwen tyel gwed. Møg di cyängtïn. Ya köög kinni, meni ni, nyi cwøl-a cwiny. Cwiny. Wïj gøn da cwiny-a yøw. Wïj gøn da cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw wïj gøn. Jammì møgani bënn. Møgani gen-a ngwen kì kam yi kì keny. Keny. Wëdhi da cwiny-a yøw. Bø me ked. Kì kelli gwed mø dhø Cøl. Me wïj di cwiny-a yøw kedi. Møgani gen-a ngwen kedi gen. Gen-a ngwen kedi gen, a wëdhi gen, de cwiny-a yøw. Yïk, or, anan, wa ka yi men. Köög kinni pär. Pär. Pär ba läy me nyi ying nam. Ba läy, kì kelli läy møg-a bëëd nam. Läy me gïïr ge ying-a wäg. De kì kelli läy møg-a ying nam. Ba pär. O pär, ba ákyel. Ákyel, cwøl-a pär. Ka ngëny gen, nyi cwøl-a pär. Ba kwøb pär. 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 Köög kinni mär. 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 Pär. Pär. Mär. Wiy, wa kedh wa e wäny, mi tyeli gwed thyew. O ngij mø kenyi ni ngij. Ngij. Ngij kedh acøl. Gïn meneni. Nying gø kedh acøl cwøl-a dak. De cwøl-a ngij. O meneni ba wäny. O wäny meneni kidi gøn. Kidi wäny ni ba óbwö. Meni cwøl-a ngij. Wa dwa e yi wäny. O. Lidhi kì keny. Lidhi wäny men. Wäny tyel gwed. Ba kwed e kenni häl. Häl. Bene pären. Pär. Pär. O meneni. Räm. Räm dhanhø. Räm. Häl. Meni wøng kinni, meni kwøbbi di? Hä. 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 Köög kinni häl. Hä. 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 Mär. Köög kinni mär. Hä. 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 Kwøb. Luny ki kwøb. Hä. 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 Kì yij wäny. Men ba wänyi kwër. Wänyi. Ha. Wänyi. Ha. Wa. Ha. Wänyi. Ha. Ha. Wänyi. Ha. Ha. Wänyi. Men. Wänyi tyeli gwed. Ha. Ha. Wïra cwiny. Ha. Ha. Kwërø. Kwërø. Wa bï ngø? Men-a ying cwän, tyel ben mø cän. Wa kadhø wänyi tyel gwed, wang, wa kalwa ngij. Ngij møgø ni. Aba cïbø kì wänyi kenyni. Andi kwøb møgø ni, per gø teg. Keno dïdïn, ki yuni, ki yuni. Ka kewi. Yi yöö cï ka bäni ki kew. Ej gø ba bän. Ej gøn ba bän. Bän-a bäni bï e kääl mal ka piny. Ba de dyër, ba cï päng de dyër. De cï ka bän. Alidin. Lidhi døj. Kääl mal. E bï e piny. Ba kadhani, ba ka lidhi dyër. Men nyi cwøl ba dyër. Ba cï ye ki päng. Päng ene bï e kääl mal. Kew men ni bï e kääl mal. E ka piny. Ka gwedi. Ej gø kew in. Ej gø kew in. Ej gø kew in. Ko døng. Ko beda wïjø. Kew men ni dwadde kel. Dwadde bän. Dwadde bän ej gø ceth. Dwadde bän ej gøn ceth. Dwadde bän ej gøn. Kew men ni dwadde kel ej gøn. Kew men ni dwa kel keny wa. Dwa kel keny wa. Kwøb, dwa de kel keny ngø? Dwa de bän ej gøn. Ej gøn de bän ke kew men ni. Ej gøn dwa de bän ke kew men ni. Ka mi kwøb ba adul. Ka mi kwøb de ba adul. Ej gø cï ka bän. Ka mi gwed de ba adul. Adul. Kööb kinni adul. Adul. Ya ca ájani. Ka omi gwed. Keløg yï ceg-a ni. Yï ceg-a ni. A yï ceg-a ni, yuni yuu ceg yïn. Ka omi gwøg ba adul. Kinni. Gïj men-a gwøg kì bang gøn. Ey gø ceg-a ngø, ey gø ceg-a nengi ki, ceg-a kew yïn. Yï ceg-a keny ngø, yï ceg-a mal. Ey käl, ey ka piny. Bwade bëëd e kew men ni, käl-a mal e ka piny. Kew men. Käl-a mal e ka piny. Ayod wa. Ayod yïn. E gïn-a wang yan. Ku gwed yïn. Kïn. Ku gwøg yïn ni. Ku gwøg yïn ni. Keløg gwøg yïn ni abän. Keløg gwed yïn ni. Agwøg-a ba gïj meg. Rang-a ba gïj meg. De, kew men ni ceth. Ni mi ka cegi kew mal. Kew men ni wë kedh gïdhi piny. Wë bwedhi piny. Bene tyel gwed, ge bene yoro yï. Ka gwedi, kïn, ko gwøgi, ko kew yïn ni. Keløg kew yïn ni abän, agwøg ba gïj meg. Ayud wa. Ayud yïn. Ayud yïn. E gïn-a bän. Ka kee wïn ni ca agø ba gïj meg. De. Gïn-a gwøg en e ca ëj, nyi cwøl ba ëj, kedhø cøl, ëj. Ya ëj a gïn-a ágwed yan. Kipe ákwïj ágwed. Dø gwed ya kët. Adul mene ni ocuggi be ni ocuggi okääl ya døj, de nyi gwede ba adul. Gwed yïn, onëngi ngø, okew kääl yi mal, a yi däng, a yi ka piny. Agøge, igø gø, igø nyøle kì kenyni. Dwaddi bënn kì da kew. Kew ki thyew, men nyi kømmi ba kam pöödh. Kam pac ki pan ákyel yi. Gøli ki gøl ákyel. Keny-a dängwu ki gøl ákyel, keny ni cwøl-a ba kew. Kam-a däng pöödh ki pöödh ákyel, kam ni cwøl-a ba kew. Gwøg wa ni cedhi ba dul, okew yini. E jø bänin. A yi bï yi kääl-a mal. Ayud yïn. Ayud yïn. Pergo teg, kipe meneni. Meneni ba lit. Men kene wïra cwiny-a yøw. O meneni jø kew. Da møg thyew. Ayø ma døng cen. De gø gwøg wa dhuk. Yi cuggi løg thyew. Ogwøg wa cyäng gwøg ábïj. Cyäng gwøg ábïj en o, ya pädi Boltøng a keny. Boltøng. Boltøng a keny ya pädi en kinni cyäng gwøg ábïj pa dhuk. Ba bang dhuk. Cyäng gwøg ábïj. Dhuk ba cyäng gwøg ángwen. Odiecyäng ba cyäng gwøg ádäg. Bali, meneni, men nyi cwøl-a ba ød, ød, ød. O meneni oneni døj. Yï a kenyni ka nenen, ba tøng. Meneni, en cwøl-a Boltøng, o tøng, en e piny en. Tøng. Tøng. Ød. Kwøb. Tøng. Tøng. Ød. Ød. Ø. Ød. Men ba røjø. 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 Ø. Meni wang ø. Ø. Yï dwa kor ken ød. O. Pa dø ø. Pa dø o. Ø. Ød. Ø. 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 Gïn-a bän ge. Lith ka köög-a ø. Ø. Ød. Ød. Ø. Døg-a ca e ngam. Ø. Ka e bi kinni kwøbb-a cäg kì kenyani. Ø. Ø. Ød. Kedø ød, ød. Bï wøg ki ød, ød. Cyëg ød. Ø. Ø. English. Da røjø. Røjø. Tøng. Ød. Ngïj ádäg. Wa dø okel köng gen. Kipe wa ka be. Me cyëg pwöny. Mi di cängtïn. Ge kääl ya ni kipe kinni ge dïdin ki yööni ni. Dïdi gen ki yuni. Døøg ki käl kömi gen, døøg ki käl kömi gen, døøg ki käl kömi gen. Kipe kinni bene yöönyi dïdi dhøg. Bong dhøg me dïd. Áyï ba pek piny. Wiy ceg ki pwöny. Jamm-a mïl bëën anan. Nge ceg-a gwøg, ji ca pek piny ge gwøg. Wa døg mal, wa døg käl kömi gen. Men cwøl-a ngø? Døg ki kwøb. Cing kwøb kedi. Jøl ki kwøb. Jøl ki kwøb. Jøl ki kwøb. Cing kwøb kedi. Cing kwøb ked. Cing kwøb ked. Wa bï men. A kwøb-a ngø tïn, kwøb-a dï? Kwøb-a dï? Døg kwøb. Døg kwøb. Døg kwøb. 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 Kedi. Cing kwøb. Kwøb ked. Ceg-a dïdin. Ceg-a lwängin. Amen. Ngwij gøn da piny-a yøw. Kwøb-a dï? Nyi kwøb-a dï dhø cøl? Tyel gwed møg-a ki dhø cøl nyi kwøb-a dï? Ki dhø cøl. Kwøb-a dï dhø cøl? Adøng áryew. Kwøb. Wa bï men. Ngwen tyel gwed. Mø di cängtïn. Kwøb-a dï? Kwøb. Kwøb. Yï tï wäg. Cing kwøb. Kwøb ked. Wa ke bïj gen. Cyäng meg yug gedi wen ki dhø cøl. Kwøb. Keløg yï kedh pwönni, pwönni a kedhin ka yï dïdï dhøg men-a kunani. Men-a nywøli ge dïdï bënn ki dhøg ni kunani. Dhøggi kire, óceg dhøg ki dïdï kì yï. Dhøggi kire. Keløg nywøli ge lwäng kwøb dhøg-a yøw dhøg-a däg. Kì käjj-a kïdhi gi yïn. Yïn kiri, da gïn dhal yïn. Kwany wäny, ka gwed ge piny, ka yï dø käl kömi gen. Wø cung keny, dicyäng tyel gwed ba ábïj, adøng abïkyel. Tyel gwed abïj akääl dicyäng tin, adøng abïkyel, o tyel gwed bënn ge thum gen. Wa døg dø käl kömi gen. Kömi wäny. Ka köbbi wa tïni kinni, wa dwa köbbi kinni yïth. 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 Ócuggi kwøb-a yï. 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 Ka köbbi wa kinni, keløg da gwed kinni pï. Pï. Yï. O ka bënn wa yi men. Wa da köbbi kinni or. Or. Ho. Wa lunyi bënn men. Wa köbbi kinni mëëg. Mëëg. Ee. Ki wëëg. Døøg er kwøb. Ya dwa kenni odïdi yïn. Oyï døøg kal kömi gen, kal kömi gen, kal kömi gen. Kwøb cung kenyini. Kwøb cung keny. Tïbi cäng. Pwöny men-a ákal-a tïbi cäng 45. 45. Tïbi cäng. Gyëdhi Jwøk obëëdø ki wun, dhøg cøl ba yïn, yïn a mari, yïn olidh nywøli ca yï ki pwöny, yïn oköbbi nywøli thyew kinni dïdwun nyi gwedani, dhøg cøl orang yïn, yï orang dhøg cøl. Kipe kinni, teng-a göög, teng-a rääng ki dhø cøl. Omuj a Jwøngni, kipe Jwøngni cyäng-a ámuj gø dhøg menani. Gïn-a ókïdhi ör gwed. Gø pwönyi dhøg. Dhanhø a cwäjji ngäny dhøg, ngäny kwøb. Lwøngni thyew yï da lwøng di cängtïn. Lwøde kinni oyïdït. Wø cung keny, gen ji obed yïn. Wu madh wu bënn, kì kejji di wun. Yan ki Bol Tønga. Wu ba madh yïwøn, o yïd kì cyäng gwøg ábïj. O cyäng gwøg ábïj ngäny wa thyew ba cyäng mi määd. Ba cyäng mi määd. Par mara mari ni Jwøk. Ka par määd men-a áyodi ni pyëw yi cyäng ákyel. Aköbbi kinni nge dø mari yïn. Amari yïn ki pyëw bënn. Cyängni ba cyäng me par määd mi. Ba cyäng me par määd mi Jwøk. Wø yïd kì cyängni.